ڤیرەوەریەکێم، بەشی دووەم. چەنی ئامای زمسانی گرفتێ ژیوایچ یۆ شۆنەو یۆی ئێنێ و وێ ئەرمانێنێ. تاتەم کۆڵ سەرووار و دووکان ئەرەنیای و دووکانێو سەرەوەشکەردەیش جە دەگانە نیارە. تەنیا ئەزموونش پەی ئی هەرمانێ ئەزموونو سەرەوەشکەردەی من و سەعەی برایم بێ جە ئێراقەنە. وەختێو ئێراقەنە بێنمێ باوەڕش چامنە بێ کە کەلوپەلو سەرتاشخانا ئێراقی پوختە نیا و هەر وەرو ئانەیە ماشینێو سەرتاشایش ئەسا بێ و سەرێ ئێمەش پەنە وەشێ کەرێ. ئێمە جە هەراسو کەچەڵ بیەیەنە چیرو دەساشەنە تامڵو گرد قژاوای و مووکێشتی و ماشینەکەی کەرێنمێ. دوکانەکەو تاتێم ڕۆنەقێوی چامنەش نەبێ. نۆسووی سەرتاشخانێو تەریچش چەنە بێ کە ئەژناسیا و یاگە کۆتە بێ. فرە کەسێ هەرمانەکەی تاتێم بە جدی نەگێرێنێ. لالۆ حەمە کەرەمو شێنەی لوا بێ دوکانو تاتێم و شۆنەو سەرە وەشکەردەیشەرە ڤاتە بێش: تەڵاقم کۆتە بۆ مەگەر ساڵێو تەر هەنارێ شێنەی ڤرەشوو، ئیجا زەڕو ئی هەرمانێتە دەو. بەڵام تاتەم چارێو تەرش نەبێ و مەجبوور بێ هەر چوونێو هەن هەر بەردەوام بۆ. یانەما قەڵبەز بێ و مەدرەسەما دەگانە، گرد سەعبانێو هەر یۆ مەشیێ لەقە هێزمێوما چەنی وێما بەردێ پەی سۆبەکا مەدرەسەی. حەیبەتیە تووتەکا پازگای ئەغڵەب لا باخچەی و پەشتەو یانەو مەحموود بەگی سەرو جاڵەیەوە ماتڵێ بێنمێ تا جەمەکێما گرد گلێرە بۆوە و ئیجا وێما دەیمێ ڤەرو پازگای. گرفتما تەنیا پازگا و تووتەکێش نەبێنێ، بەڵکو هۆشە تەنگەکێ مەدرەسەی جارجار و هەر جارە بە جۆرێو وەنەما بێ بە مێڵانو ئەشکەنجەو شاگردا. هەر بار بە بەهانێوە جەمێو بێنێ پۆ. گا سەرو دەرسی و گا هاربیانیا ڕووی وەڵینی. گاهان مووێ سەرەی و گا ناخوونی. هیچ قانوون و دەسوورێوی دیاریچ نەبێ و مامۆسای وێشا بە پاو تەبیعەتو ئا ساتەیشا تاوان تاریف کەرێنێ و ئەندازەش گێرێنێ. جاری چامنە بێ یۆ هەر بە سەرەتووڵێو دلێ دەسا یا شەپڵاقێو بنەو گۆشا نەجاتش بێ، بەڵام جاریچ بێ کە کار یاوێ بە فەلەک کەردەی. چەنی فەرمایشو مامۆسای دوە یەرە کوڕە ئازێ هۆشەکێوە پڕێنێرە و ئاندەش نەشێ پەنە هەر یۆ بە چەن تووڵێ درێژێ و دڕەینێ هەنارا وەردەگایۆ ئێنێ سەر و دیارو چەما شاگردەکاوە بە کاردی وەری بێنێنە تووڵەکا، دڕەیەکاشا پاچێنێ و قولچێشا لا بەرێنێ و بە ئەندازە بڕێنێشاوە و بەرێنێشا خزمەتو مامۆسای. ئیتر شاگردە تاوانبارەکێ یۆ شۆنەو یۆی مازیەرە ئێژیێنێرە دلێ هۆشەکێ و چەنی ئەرەئێژیای هەر کامیچ، دوێ چا شاگردە گۆراشە وەنە تاینێ بێنێ، یۆ دەسش گێرێ و یۆیچ هەر دوێ پێش بەرزێ کەرێوە و بە ڕووتی دارێشانە مامۆسای. مامۆسایچ بە ئارەزوو و بە کەیفو وێش ڤەر بێنە گیانو پەیا شاگردە بەسەزوانەکەی. ئیتر پەی ماوێو شەقۆ تووڵا سەرو سینەو پەیا و هەراوهاوارو شاگردا تێکەڵ بێ و گا وێش کەرێ داڵانا مەدرەسەیۆری و گا وێش دێ وەردەگارە. ئا شاگردێچە کە هەرمانەو فەلەکیشا تەمامیێ گیر وەرێنێ دەسو پەیاشاوە. نە پاڵێ سەردێ لاستیکیێنە پەیشا سرەوێنێ و نە سەرو زەمینی ڕەقیەو پەیشا ئۆقرە گێرێنێ. پەیشا نەگیریێنێ باوشی و مەشیێ ماوێو پێسە کەرگە پاسۆتایا پا دلێ هۆشێنە هۆرامێنێ. ئی کوشتە و بڕیەی مەدرەسەیە هەر پاسە کە پەی میزانو جرمەکا یاساش نەبێ، دەسوورێویچش نەبێ پەی وەخت و واڵێش، یۆ نەزانێ کەی یەخێش گێریۆ. جاری چامنە بێ بە مانگ نە کەس هەواڵو ناخونا پەرسێ و نە قسێوە جە دوختو قژا کریێ. دما نیمەڕوێو یۆ چا ڕوا کە هەڵای بازێو جە هەماڵاما، یانی زاڕوڵێ قەڵبەزی و قەڵبەزیا، ئێشو فەلەکەکەو ساحبیشا پەنە بێ و پەنە شەلێنێ، لا تاشە سوورای جەمەما بەسە و ڕوەو پاسگا جمایمێرە. چنارەکێ ڤەرو جاڵە و باخچەی ئەجێ تازە شتێنێتۆ و یاوێنێتۆ. هەڵای خاس ڕەنگەشا سۆزە نەکەردێ بێ و جۆرێو جە زەردی تازەییشا پۆ دیار بێ و دەسو شەماڵو دەرگماڵێڤە بە ئارامی ئێنێ و لوێنێ. ئا ڕوچە دلێ بەرەو پازگای پێسە هەمیشەی گزی دریا بێ، تووتەکێ هەر یۆ جە لێوە درێژ کێشیێ بێنێ و وێشا دابێ وەرەتاو. دوێ ژاندارێچ ڤەرە هەیوانەکەو بە سەرەی ڕووت ڤەراڤەرو هەنترینیەو نیشتێ بێنێرە و سەرەشا بە باسێوە گەرم بێ. زاڕوڵێ سەخت لوێ بێنمێنە پاڵو یۆترینی و ئارام ئارام لوای لوێنمێ. تا دلێ ڕاسەو وەرو دەمو پازگایەنە کوتوپڕ تەپێو ئاما. زرمەو چەترەکێ مەجیدو مامژەن عەتەی بێ کە ڕوو بە یۆ جە تووتەکا ترازنێ بێش. تووتێ ئامێ گژیماوری. کۆماکێما لەتە بیە، بازێوما بەرشیە و بڕێویچما چێگە و چاگە دوە دوێ و یەرە یەرێ لوێ بێنێنە پاڵو هەنترینی و هەر جەمە بە جۆرێو خەریکێ بێنمێ تا وێما جە تووتەکا پارێزنمێ. بڕێوما کتێبێ دێنمێ دەموو تووتاوە و بازێویچ تەرێشا دڕێنێنێ. ئاخرین گرۆ من و پەروێز و مەحموو بەگی بێنمێ و تووتێو کە جەنگوو ئێمە کەرێ، تووتێوی جەمی خڕ و ئەژناسیا بێ و نامێش پۆخە بێ. پەروێزی وێش دابێ پاڵوو من و منیچ چێرباخەڵەو کتێبەکام دانە دانە دێنێ دەموو پۆخەیوە، کەچی هەر واز نارێ. مەگێرە ژاندارەکێ هانیش مدا. مەنە بێمۆ تاکە کتێبێو و پەروێزیچ بەر شیە بێ. منیچ نیابێمەرە دمای مەسرەفوو دمای کتێبی واز بارۆ. کتێبەکەم دا دەموو پۆخەیوە و چەنی ئانەیە لام کەردۆ کە بەر بشوو، کۆتا ملوو تووتێوی تەریەرە و هۆشەکێنە کێشیانێ. کەیێو چەمێم کەردێ، مدیۆ تووتا دەور گێرتەنا و ژاندارێویچ باڵا باڵا ئینا دلێشانە. هۆرسانێ و کۆتا وەڕا، گۆشەو بێنێ کە ژاندارەکە چەنی بەرکەردەی تووتەکا خرابەو ئێمە واچێ. کەم لای واری ژاندامریەوە وێم تێکەڵوو گرۆ زاوڵەکا کەردۆ کە چەمەڕێم مدرێ بێنێ. گرد ناڕەحەتێ بێنێ، واچێنێ با بلمێ و خەبەر بیاونمێ بە گەورەکاما تا بەش ویرێو پەی ئی ژاندارا و تووتەکاشا کەراوە. ئێمە گڕوای ئی ڕاوێما پەنە مەکریۆ. ڕانە و پەی قەڵوەزی کۆتە بێنێ ویروو دەفتەر و کتێبەکەیم. گرد بە یاگێو، دەفتەر قاعیدەکەم بە یاگێو. هەرمانەو پەنج شش مانگام بێ. ناڕەحەتی وەش وەش هۆرم پێچنێ. چا وەختەنە حەز کەرێنێ تووتەکە وێمیچ گەسە بیەنێ نەک دەفتەرەکەم جاوا بیەش. قەڵوەز باسێ درێژەشا پەیدا کەرد و قەرار ئاما سەروو ئانەیە چن کەسێو بلاوە دەگا و شکات بەرا لا مەرزەبانی. چن گەورێو کۆتێ ڕا و چن زارۆڵێویچ کۆتیمێ چەنیشا. لا ژاندامری بازێو جە کتێبەکاما گلێرێ کەردێ و دەفتەر قاعیدەکەو من هیچ کەڵکش پۆ نەمەنە بێ. جە داخێ ئا گردە هەرمانێنە کە کۆتێ بێنێ وەرم، ئارامم چنیا بێ و نەسرەبێنێ. لوایمێ دەگا، ئەوەڵجا لوایمێ لا ماموو ڕەحیمی و باسما پەی کەرد و هەمڕا ئادی ڕووەما نیا مەرزەبانی. مەرزەبانی یانەو کا تۆفیق بەگیەنە بێ. پلەکانێما بڕیێ و لوایمێ لا جەناب سەرهەنگی. جەنابشا پەشتوو مێزێویەنە نیشتە بێرە و کڵاوێوەی گەورەتەر جە سەرەیش نیە بێش گۆشێو مێزەکەیۆ. سەروو شانا و دەوروو یەخەی و هەر پاسە سینەش بە گیز و گوڵەنگی ڕەنگاوڕەنگ ڕازیا بێوە و ئەجێ سوورجیەرا و سوورپیازا دەورە دان. ئاد ئەرەنیشتە و ئێمە پێوە، ماموو ڕەحیمی سکاڵاکێ ئێمەش یاونا و سەرهەنگیچ هەر جە سەرەتاو باسەکاوە پێسە قۆموو پۆخەی و کەسوکاروو ژاندارەکا ئاماوە دەنگی و چەنی بڕێو هەڕەشا کۆڵێو منەتباریچش کەردیمێ کە ئی جارە جەریمەما مەکەرۆ. ساڵەو 1342ی کلاسوو پەنجیم بە یارمەتی مامۆسایا کاکە تایری ڕەئووفی و کاکە مەهدی کەریمیانی تەمامنا و هەر بە یاردیدای ئادیشایچ بەرشیا. هامنوو ئا ساڵێە تاتەم کۆت ویروو ئانەیە تا بە زەڕێو کە جە عێراقەنە پاشەکۆتش وسە بێ و ئاردە بێشۆ، هەسەرێوە بسانۆ و دۆش دەسوو کەسێویۆ تا بە شەریکی هەرمانەش پەنە کەرۆ. چا وەختەنە بازاروو قاچاق پەی عێراقی گەرم بێ. چەنی ئانەیچە گەرەکش بێ بانجیڵەو یانەکا لا بەرۆ و یاگەشەنە سەروچێرێو وەش کەرۆ. هەرمانبەرێ گلێرێ بیێ و یانەی دەسشا پەنە کەرد. هەر ئا هامنە دەگاو نۆسوودێ لوولەکەشی ئاوێ کریێ و منیچ چاگە پێسە هەمارداری دەسم کەرد بە هەرمان کەردەی. سەعبەنە زەنگەن و خاکەناز بەش کەرێنێ و وێرەگانە پەسشا گێرێنێ. چەنی ئانەیچە کرێکارێ سەرژماری کەرێنێ و پاڵوو ئینیشایچەنە بە سەتڵە ئاوی یاونێنێ بە کرێکارا و ئاوئاوەر بێنێ. گەرمەو هەرمانەو منەنە یانەو سانی جە عێراقۆ ئامێوە و جە کێڵەکەو میلانوو سانیەنە نیشتەجێ بیێ. تازە خەریک بێ وەتەنیێ باوە و مانیایشا بلۆ و بسیاوە، قاڵ کۆتەرە کە سندووقوو جەواهێراتەکەو ژەنەو سانی، یانێ ئامنە خانێ، دزیان. شایعێ فرێ بێنێ، بەڵام کەس نەزانێ کێ بەردەن و کۆگە یاوان. واچێنێ سندووقێوی پۆڵایینی هەسەن بیەن. شک و گومانێ سەرە کەرێنێ گرد یاگێوەرە، لاکین کەس نەبێ پۆ. وردە وردە باسەکە لوای لوێ تا چەنی هەواو پاییزی سەرد بۆوە، کتوپڕ گومانە لوا و لکا دوێ جوانارە. واچێنێ ئا دوە جوانە وەختێونە و چایخانەو قەڵوەزیەنە هەواڵوو قیمەتوو مڵکاشا پەرسان و واتەنشا داخۆ گەمی نەورەشا. هەر پاسە باس بێ کە چەنی ئی پەرسێ، یۆی دنیادیە کۆتەن شکۆ و وەروو وێشەرە واتەنش، ئی تەکانێ بۆ و نەبۆ پەشتیش پا سندووقیە بەسێنە. پاسگا و مەردم کۆتێ شۆنی و چێوەکە بە ڕاس بەرشی. واچێنێ سندۆقەکەشا بەردەنەرە دەرە مزگی و چاگە دلێ خڕیەنە ماڕانشا و ئانە زەڕ و تەڵا بیەن بەششا کەردەن و مت و مووریوی فرێچشا پانە فڕە دان. سەرەنجام پاسە کە گێڵنێنێ بڕێو جە کەلوپەلەکەی یاوا بە یانەو سانی و بازێویچ پانە بێ سەر و شوون کەوت. پاییزی من کلاسو ششیم دەس پەنە کەرد، بەڵام هەرمانەو هەسەرەکەیما بە یاگێو نەیاوا. قازانج دەسو تاتەیم نەگێرێ و واچێنێ ئا کەسیچە کە هەرمانەو هەسەرەکەی کەرۆ چەنی هەسەرەکەی خراپا و خاس وەیش مەکەرۆ. پا بۆنەوە تاتە مەجبوور بی هەسەرەکەی بە زەرەر ورەشۆ. چا سەر و چێریە کە وەشما کەردە بێ، وێما سەرۆ نیشێنمێرە. یەکەم چوەرەکە ئەوسا ئیسە کەوتە بێنە دلێ ڕاسە و بە پلەکانی لوێنمێشەنە و کەردە بێما بە یاگێ نان و چاشت وەشکەردەی. چوەری تازەی وارین هەر هاڵی بێ تا وەختێوەنە تاتەم تاواش دۆش بە ئیجارە بە تاجریوی خەڵکو پاوەی. تاجرەکە تەختێوی سەیارش دلێنە هۆردا. ئا تاجرە وەرو وێشەرە نیا بێشەرە تا چا شەوانە کە نۆسوودەنە مەنۆوە، پەی ئانەیە قاوەخانەنە ڕۆ نەکەرۆوە، خاس ئانەنە کە ئی چوەریە گێرۆ بە کرێ و چەنەش بووسۆ. تاتەیچم پانەیە کە کرێ ئی چوەریە یاردیدەرا بەڵاهێر و وەشحاڵ بێ. ماوێوی درێژ تەختەکە هەر چا بێ و کابرا دیارش نەبێ، تا شەوێ وەشا وەختو وتەی ئاماوە. مەزا جە بەدبەختی تاتەیمەنە بێ وە یا جە چارەسیاوی کابرای تاجری، هەرچی بێ ئا شەوە من ددانم ئێشێ. نە ئەلکۆل، نە تاڵە وامی، نە مەکی، نە داخکەردەی و نە شفا و لاڵەو تاتەیم، هیچکام ئیفاقە نەدێنێ و من هەر دەنگم بەرز بێ. کەفو چوەری سەرینی و بنەو دارا وارینی تەنیا تەیمانێوەی باریکە بێ کە وەختو وێش بە توێوی ناسک جە هەڕێ گیریا بێرە و ناویا بێ و دەنگ دلێشەنە ئاسان سەر و وار کەرێ. ئەندەش نەشی پەنە تەقەو بەرەو چوەری وارینی ئاما. تاجری وەرگەو ددانئێشەو منش نەگرت و بازش ئاورد و سەوایشۆ کیاستش پەی تەختەکەیش. جە بێئیتیفاقیەنە ئێمەیچ بەگێ بێنمێ، بەگێچ هەرمانێ نەزانێنێ. چند کەسێوشا پێسە حەمەمین سانی و حسێن بەگ و ڕۆسەم سانی دەرەجێ ئەرتەشیێ ئیفتخاریێشا پەنە دریێ بێنێ و پا بۆنۆ مزێو گێرێنێ. بازێویچ مڵکێشا پەی مەنێ بێنێ، بەڵام وێشا نەتاوێنێ باراشاوە کۆ و مڵکەکەیچ بەشو ئیجارەدەری و ئیجارەکەری نەکەرێنێ. بڕێو تەریچ مەجبوورێ بیێ بێنێ کە هەرمانێ سادێ دەوڵەتیێ پەزیرێ با تا بتاوا بژیوا. شپرزی و نەزانمکاری لا ئانیشاشاوە کە تازە بێدەسەڵاتی کەوتێ بێنێ فرەتەر دیار بێ. ئی وەزعە لا زاوڵەکایچشاوە وێش ئەرمانێ. زاوڵەکێچشا نە هەرمانێ دلێ مڵکی تاوێنێ بەرا و نە ئا هەرمانێ کە جە مەنتەقەنە بێنێ. هەر چەنی مەڕیای دەسەڵاتیشا شیرازەو عەشیرەتیچشا پڕچیا بێ و هەر کەس ویرو وێشەنە بێ. چا ڕانە بازێو تەماشادارێ بێنێ پەنەیاوای زاوڵاشا و چەمەڕێ بەرهەمو مەدرەسەیشا بێنێ. کەسێو دلێ ئی جەمە دماینێ مەحموو بەگ بێ کە من ساعبانێو دیارو ئامادەبیەی پەرویزی کوڕیشۆ پەی مەدرەسەی بیا بە ئەژنەویارو باسیو وێش و خاتوو قەتحێ خانمیش. باسو نامێوو هوشیاری کەرێنێ، هوشیار کوڕە گەورەشا بێ و کرماشان دەرس وانێ. پاسە کە باس کەرێنێ، هوشیاری نویسە بێش کە گەرەکشا ڕشتەی ئەدەبی بازۆ جیا و بلۆ ئیلاهیات بوانۆ. مەحموود بەگیچ هەرچی ڕشتەو ئیلاهیاتی دێ وە ئەویۆ، مەلا و مێزەرەش گنێنێ ویر و داخێنە خەنجەرەت دابیە وەنە هوونیش نەتکێ. کلاسو ششی وەزعو دەرسیم خاسە بیە. فارسیم خاس بیە بێ و تاوێنێ گڵێمەو وێم جە ئاویەنە بەر کێشوو. ئا ساڵە تەنیا یەک دەرس تەجدید بیا و ئاویچ ئینشای فارسی بێ، کە هەرچند لا منۆ بۆنەو فارسیەکەیمۆ چێوی گران بێ، بەڵام لا فرە کەسیۆ بە هیچ ئەژماریێ و یاگێ سەرەسڕمەنەی بێ کە یۆ جە ئینشانە نمرە نارۆ. مەدرەسەی زاوڵێش کەردێ بێنێ بە دوێ بەشێ. بەشێو ئانێ بێنێ کە مەدرەسە نەلێنێ و بەشێویچ ئانێ کە لوێنێ مەدرەسە. دەسەو مەدرەسەی زیاتەر هەنترینی وینێنێ و چەنی یۆی بێنێ. ئانێچە کە نەلێنێ مەدرەسە فرەتەر پێوەرە بێنێ. کناچێ تەنیا چن کەسێو لوێنێ مەدرەسە. ئا بەشو زاوڵا کە نەلێنێ مەدرەسە زیاتەر خەریکێ هەرمانا پێسە کاوڕ وەی کەردەی، هێزم ئاردەی، هەرمانێ دلێ مڵکی و شوانی کەردەی بێنێ و پا جۆرە یاردیدەرێ یانەیاشا بێنێ. هەرچەند مەدرەسە و هەرمانێ نازێنێ من فرە چەنی کامیلی بوو، بەڵام من هەر تەلاشوو وێم کەرێنێ. زاڕۆڵێ مامۆیم نەلێنێ مەدرەسە. کامیل چا وەختانە پەی ماوێوی لوابێرە مەڕەدەرە. ئانە کە تاوابێش یانە بازۆ جیا، بلۆ پەی یاگێوتەرێ هەر وێشۆ، کامیلیش گۆرەتەر کەردەبێ. منیچ حەز کەرێنێ پێسە کامیلی بوو. جار جار داوا کەرێنێ تاتەیم تا بەش بازۆ جیای مەدرەسەی هەرمانێوەتەرە کەروو، بەڵام تاتەم ڕازی نەبێ. جە پشووی مەدرەسەینە لوانێ پەی لا کامیلی. دمانیمەڕوێو وێم یاونا لاش. دەرەو قەڵاگای بێ، تاقیلێوەی تازە چنەش سەرۆ و هیتێو کڵاشێ دۆرەگیرێش پانە و کەواپانتۆڵێوی سیاویش پۆرەنە بێ و فەرەجیەکەیچش وستەبێ لاشانیش. گۆرەتەر ئەرمانێ. جار جار گۆچانێوە ڕاسە کەرێوە و دەنگێو دێ چەنی حەیوانەکەی. پۆشۆ پێویێ کە جە هەرمانەکەیشەنە ئۆسان. من دەموو قساوە دەسم کەرد بە بەلوو ئەوەچنیەی. دیار بێ سیاواکەو چن ڕوا چاوەڵتەروو نۆسوودی یاوابێ ئاگەیچ. درز و تریشکێ دەرێ و دەراوا گرد بە گەڵا نەرێ و گەڵێ وەن و کەکەوا ئاخنیێ بێنێ و پەڕێ کریێ بێنێوە. تا کامیل گەلەو مەی و بزەکاش ڕوو بە مەڕەکا گلێر کەردۆ، من کیسێم پەڕێم کەردێ بەلوێ. وردە وردە نزیکێ مەڕەکا مەڕەدەرەی بیێیمێ، مەڕەکێ دەس ڕاسوو ڕۆخانەی و پایینوو هاڵێ بیۆ بێنێ. ڕاسیو جە کەڵەکا و تەیمانا وێشا دابێ چێروو هارەتەوەنێوێ گۆرێ. بەشێوی گولانە جە وەراسانوو مەڕەکێوە کۆگاو مەتی مەنیجێ، یانی مەنە کوردێ و کامیلی بێ. ئی بەشە کەمێو بەرزتەر جە باقی مەڕەکێ بێ کە حەیوانەکەش چەنە بێ و تەیمانێوە جە یۆی جیێشا کەرێوە. دماو نان واردەی و ئەرەمرکیای هارگاکێ، من و کامیل دەموو قساوە دەسما کەرد بە بەلوو برێشتەی. بەلوەکا کەرێنمێ چێروو بووڵێوە و ماتڵێ بێنمێ تا پیشیا. مەتی مەنیجێچ لەتەرەکێش دەسشۆ بێ و خەریکوو موو ڕێستەی بێ. فانۆسێوەچ ڕۆشنایی بەخشوو کۆگاکێما بێ. جار جار تەقە و تەقاو بەلوێوی چڵاکنێمارە و چەنی قاقایما مەجبوورێما کەرێ تا وردە سکەڵێ پژگیێ پیلا و پۆلارە گلێرێ کەرمێ. قسێ و تەقە و خەندە تا دێر درێژەشا بێ. جە ئاخر و ئۆخروو بەلوو برێشتەکەیماوە بۆو بۆپڕووزێوی زۆر وەنە ئاردیمێ. ئێمە دەسما جە بەلوو برێشتەی کێشتەبێ، بەڵام بۆپڕووزەکە واز نارێ و تا ئێ هەر فرەتەر بێ. دیار بێ یاگێو سۆچای سۆچێ، بەڵام پەیما نەیزیێوە. ئاندەش نەشی پەنە کە چڕە دووکەڵێو پەشتە و ئامۆ جو یاگەیۆ کە مەتی مەنیجێ پاڵ دابێ پۆ هۆرس. مۆجەکێما دارناوە، تەماشەما کەرد، مدیەیمێ لێفە پەژمینەکەو مەتی مەنیجێ ئێرش گرتەن و سۆچای سۆچۆ. بەپەلە ئاویما کەردە پۆرە و کوشناماوە، بەڵام قەڵی لەواسی وێش سۆتەبێ. چاولای دەموو سۆتەو لێفوو مەتی مەنیجێ من و کامیلش جە دەم وسیمێ. وەختوو وتەی من و کامیل خزیایمێنە چێروو لێفێوی و مەتی مەنیجێچ لێفە سۆتەکەو وێش داش وێشرە. ئاندەش نەخواینا کامیل و مەتی مەنیجێ مانیێ وەرمشا کۆت پۆرە و پرخەشا هۆرس. بەڵام من هەرچی کەرێنێ وەرمم نەگنێ پۆرە و دلێ ناڵەو مەیا و وڕاوێ بزا و نەواو یەکنەواتوو ڕۆخانەینە تا سەعبێ چەنی کەکاچە کلوپیکانم بی. شۆنەو نان و چای واردەی سەعبیەرە کامیل حەیوانەکەش ڕووەوکەش دا وەر و منیچ ڕوو بە نۆسووە سەرۆکووی بیاوە.